Hello. Tuni a interview Zomi celebrity panin a interview na pia kha ding ka hih manin ka lungdam hi. Kei ka min pen Pau Cin Khual kici in, ka min neu pen Khualpi kici hi. Ya, hih pen ka zi hi e, Pasian hong piak. Ya, ka zi hi e. Ka min Lian Nu hi e. Tu laitak pen Melbourne panin Pasian in a lawm khat hong pia na maw. Amah na zi tawh tu kum, kum bei ma hih holiday sungin hong pai ve vua cia tu tawh, tua hang a hong pai hi nge. Pasian hoihna hang hi. Ka zi tawh ka zin taktak gospel dan ci ding hi a, hih bang a, tua ka kiten tung ua bel kham tung lam a maw khat vei zin. Tua khit ciangin biakinn pan a kibawl mate. Cai thu a cihna worship refresh dan in a worship team teng. Tua lai a khat vei. Tua ciangin 2016 ka kiten khit thung mah ua. Pasian thupha tawh Pasian nasem teng tawh innkuanpih teng mah tawh teng. Ngui sawng a cihna khat ah tua lai a ngui sawng ah Pasian nasem teng khempeuh tawh tua lai a khat vei pai ka. Tua na tua i le a li veina hi ta ding ta i mata Pasian in a. A li veina ka zin khopna uh hi ta e, Pasian thupha tawh. Ka zi bel hoih mah e, Pasian thupha hi. Ka kimuh kum uh pen 2012 i mawng hi ta e, ka kimuh uh maw. Tua lai pen ka kimuh 2012 ci ni. Tua lai ka kimuh dan uh pen, kei pen area pastor, Yuzana maw. Area pastor ka sep laitak a amau pen bang ci dia, keimah ka tin tu ka tin tate maw, ka nen nih sung om tua lai pan a kimu. Tua ciang ka kiten kum uh pen 2016, October kha 29 ni hi. Ka laphuah lian pen 2009 a la khat phuak kai le tua pen hi worship lam bel hi kei na. Bang ci dia hi gospel dan ci ni maw, gospel dan khat 2009 phuak. Tua pan a laphuak kipan dah in. 2009. Tua ciang studio lut pen tua mah pan a lut hi mai lo ding kei a. Mun tua. Studio lut masak pen tua lam ah. Khangno Youth Evolution ci na, tua lai ah sakha pah e maw. 2009 hiam, 2010 hiam cian non keng in a. Tua tuni khat sa sa in tua lai ah studio lut ding. Laphuah ding maw. Eh, hi, ka zi neih khit ciang bel ka zi man thang pia pen maw. Ka zi neih ma bel thang pia. Ci hi, biakinn sung pan ci ni, i makaite maw. Gente dai na, Sia Thang Tawng ci te paw, Sia Kim Pau ci te paw. Tua ciang a pawlpi a, Sia Pa, Sia Mung Tawng ci te paw. Amau. Pawlpi siate na, a thang lim piak pen. La at in Pasian in a, la thak kisam hi maw. La thak tampi tak Pasian a dingin. Worship lam kisam hi, a ding kisam hi ci. Thapiak na, ka zi neih man maw, tua bang tampian. Ka zi neih khit ciang maw, ka zi man a thang pia pen. La at in, gente da bang i la lo kong sawt kei le, thu ngen lo la at tau ci kong maw. Zin bel ong sawl zel. Zola tawh Kawla ka laphuah teng gen ding hi leng. Kawla bel za kim pha dan teh. Ka phuaksa limlim maw. Ka phuaksa limlim, a hoih tawh hoih lo tawh ci ni. A man, i man tawh man lo tawh ci ni tua teng. Ka phuaksa limlim, dawng za kim bel pha in teh. Tua ciang a Zola bel ka phuak khempeuh dawng 20. Pha in a, Kawl la pen dawng 30 le dawng nih pen khui sungah kizang khin ta maw. Tua ciang a Zo la pen dawng 10 le dawng khat khui sungah kizang khin ta e, Pasian thupha hoihna tawh. Kei kia in a album pen tua nung kum in a Nang Kong Sap Ciang ci, mate Nang Kong Sap Ciang ci tua album. Zo la mate tua khat bek bawl zo pan i ngei. Phuah ding bel sawm. A yang a hong suak khe thei mahmah lo. Khat bebe ciang e maw Zo la hong at ding kai ta ci kong sawm de le a sawm bel, a sawm bek mah hi ngei. A yang a at nop taktak na lungsim bel om kei. A sawm bek mah hi. Tua ciang a sak leuleu bel, a sak lian bel, hi bang na khui sungah khum lian ding ci bang bel sawm sak kei ngei. A yang a cin phong khong a bel kisa thei zia le maw. Love song sate le a phuakte hoih e. Thupi sa peuhmah in ken, bang hang ci le ah, ei bang la phuak in ah ci ni, Pasian la phuak thei maw? A yang a zawl la lam a phuak leuleu in ci le kiphuak thei lo leuleu, i ngaihsut dan ding om lo in ah, khat lam pan ci leuleu leng pen amah leitung mi tampi tak om le lai ciang a zawl la phuak ci khong, zawl la sa ci khong ken a pi le ling. Ahi hang a ka gen deuh khat ah bel, bang la bang la i phuak zong Pasian langpanna maw, Pasian tawh a kilehbulh, Pasian hoih lohna cih la khong, zawl la cih khong maw, Pasian i langpan nopna tawh i phuak loh ding, i sak loh ding bel tua bel thupi sa hi maw. Tua nung a Nang Kong Sap Ciang a thulu tawh ka album pen a tawm a, a manlang in hong gen leng, 2016 a, a siapa Sia Mu Tawng in ah USA lamah pai ding ci a hong gen a, thungetna ka lungsim sungah, mi in hong gen, a paisate in hong gen ciang a, USA lamah pen Mangpau zong a dikah hi masa lo, Kawlpau a dikah hi masa lo, Zopau theih ding pen thupi sa hi ve. Zopau theih ding thupi sa ci ciang a, tua tawh ken la ka la phuak teng khempeuh Kawl la vive ciang a, hih tawh, Topa, mi Kawl la, hih Zopau lak pan a Kawl la sinsak ding cih bang pen piang lo hi Topa, Zo la khat hong pia in, Zo la hoih mahmah khat hong pia in ci a, biakinn sungah keyboard tum in ah thu ka nget le Topa in ah hih Nang Kong Sap Ciang maw, a cih la, Nang Kong Sap Ciang na aw nem tawh nong dawng hi, a cih la pen Topa in ah, tua la pan a USA pai ma a, 2016 lai a Topa in a piak la khat hi. Album khat hong piankhiat nading, kei a bel ken, CD bek a bawl e maw, DVD bawl zong nai lo ka hih ciang a CD bek a bawl in ah, a hun lian bel sawt lo kei ci ni, ka bawl pan in ah kha nih sung khawng ah a vekpi a man, kha thum khawng ci ni ngai ve, a thuat dong a maw, kha thum sung khawng ah a vekpi a thuat in ah, a sum pen, a tih ciang lian a bel ciamteh lian keng in ah, ahi hang a kisapna, a kipat pan a tawpna, khui thuatna ciang dong, tua ciang a khui khempeuh ngam dang a khak ciang dong a vekpi a, ka tuat ciang in ah teng 40 le teng nga kimang ve. La khui thuat ma YouTube a kikoihsak cih bel, en bel khat vei ciang in ah Pasian hong piak thupha ahi bang in ah, mi dong kitheisak nuam lel e maw. Ahi hang a na i sep ciang a pen, i sup liang a i sep ding ciang a pen kizo lo e ci mai ni. Khui bawl ci in ah sum lawlaw ma bawl ding maw Topa ci a thu a kingen hi mate, a Topa a zian bek, a bei teng bek ngah khin, hong ka ngah dong in ah thupha hong pia zo thu bel kingen in ah. Tua bang a YouTube a hong kitensak ciang a bel, hong tensak tung a bel, lung bel lungdamna bel om in ah, ahi hang a khat vei ciang a luvaw lawmlawm hong telsiam kei si e. En bangci di a, a kinei zuahzuah a, a kibawl lai hi lo a maw. En amau, bangci ding hi a, min khui hih bang tawh tha la khawm ding in ah amau in hong, amau lam pan in ah hih khui hong leisak ding in ah en zong a phuak tawh, a bawl tawh sa ding in ah, tua bang a ma pang khawm ding ci a i ngaihsut in. Ahi hang a YouTube a i mu vat ciang a pen, i a khat suak vat e maw, a bang ci a, ahi hang a bel hehna ciang a bel hoih lam a hehna hi e maw, aw, hong tensak kei le hoih tak ding hi ven maw a cihna khat bel om in ah, tua bangte bel, bangci ding hi a, hoih lam a la lel ni. Hoih sak la ling e ken dong. Keimah ngaihsut dan a bel nidang a, nidang ciang tua bang a hong kikoihsak nop nading in ah, en, gentehna bang in ah maw, lamte gen bel ken dong hoih tak bel tel lian keng in ah, min tha hong piak a bel, ei min bang tawh YouTube bang nei ding maw, YouTube, en YouTube account khong nei ding in ah, Tua ciang a ei la teng pen en ten ding ci ta khong maw. Tua ciang a hih a tente bang bel Kawl gam pan sang a gam dang pan a tamzaw i ciang in ah, a ten theih loh nading in ah bangci bawl thei leng bel, a bawlna lampi bel om in cin tua ci bawl lem a hoih in ah. Ahi hang a ka gen nop a, hih bang ciang in ah a ten ding ten zong maw, ten lo zaw hi in ah, a hun khat ngak hi in ah mate, a neite kiang a gen ding in ah, a la bawlte kiang a upama khunbiu chat gen ding in ah, ngen ding in ah, sia aw, lawm aw, hih na la hoih sa lua ing, YouTube ah ten nuam ing cih ta khong maw, khunbiu chat kingen le pen keimah ka deihsakna hi maw. Ei tungah hong kingen ding inah, tua le en zong ten ken lak kici ngamsak lo ding a, a hun khat a ngaksak in tua kiciang ten in cihna khat pen en zong dawng kik ding ih ciang inah, tua banga khunbiu chat ci ni mada, khunbiu chat kingen leng pen hoihsa ing kei bang inah. La khat, worship la khat hong piankhiat nading pen amah bangci ding ia, a hun bel kiciang dan thei kei na maw. Bang tun ka phuak masak worship la pana Kulaw Cang Naw ci le, tua bang pen a verse pen a chorus ngai na, tua ciangah a verse ka ngah kik nadingah pen kha tampi tak sawt ci ni, kum tampi tak sawt. Tua pen i phuak tu ngai ciangah ei le hong ki-um lo ci ni, hoih kenteh hih la hoih nai kei cina kibawl phapha nuam e maw. A hianga a tua a dang late ciangah la khat vei ciangah pen minute khat, minute nih khat vei a patna pan a tawp dong sa suk inah ngah vat cih khong zong tua bang dan om e maw. Pasian hong piak dandan hi inah, tua banga a ti cha liana a hun tua zah tua zah ci liana gen theih om kei. Ka phuah teng lakah bel a vekpi a hoihsa in a vekpi a keimah hanciamna hi lo inah, Pasian hong piak vive ahi ciang inah hoih ka sak loh tua bang om kei. Hoih ka sak deuh cih zong tu ciang ka ngaihsut kikik ciangah a hun tawh zui inah Topa inah a vekpi a hoihsa mai hi. Tua hoih deuh, tua kei a ding a thupi deuh cih zong maw, a tuam khat inah, a hiang inah la khat hong gen, mi hong deihsak maw, mi hoihsak, mi hoihsak bel Kulaw Cang Naw cih ta khong mi inah hoihsa mate. Tua bel a nai met tua Jesu sungah siamah niangin sa maw. Tua ciang inah Kulaw Mashih in cih khong mi hong deihsak mate. Tua bel khangnote History Maker khui sungah keimah i sak mate. Tua tani bang bel mi inah hong theihpih deuh maw, tua tani bang sawm lua kisa. A nga tu ciangciang ziah ka zi zong mi inah maw, zolzo nai lo amah. Sani a tawpna dawng khat na zong a backing back sa in ka ci dah tu dong ciang amen nang thu zo nai lo maw. Mailam bel bawl ding bel thu ngenngen lai. Innkuan music tengah ei tua bang bel a hun gelna taktak cih lian bel om lo nai kei na. Ei tong a tua ci zahpi lah a music lamah lah a buai luatna a buai luatna i sak kei angin a mate. Tua bang na hun gelna taktak bel om kei na, Pasian nasep cih bel inah tut cianga i lungsim sungah aw bangcia laphuak ding khat hong suah cianga lut tuma lupna ai kei deh tua i ngei a gita om le mana a kit tuma la a kiphuak. Ina tua i phuak loh cianga i om in ahih leh innkuan tawh om khawm, biakinn ahih leh biakinn ah om. Tua bang na a hun tattat gel cih bang keimah in tu ciangciang in gel theih nai kei. Ei hong biakinn ah Pasian na siam hun bit khat ih cianga a tua nai na siam ding khat om ei cih leh kigel khol loh pia pai ziahziah ci bang na ni na. Tua cianga i man cianga gita tumdopna music i tua i ngei a om khat mana tuma tua bang na hi. A hun kician in ci bang om tuan kei. Ina hun awng ngah ciang keyboard tum zel, tua ciang ina internet zang zel, tua ciang ina a hata yan bel te an ne zel. Tua ciang ina ina om liang bel ka hiu pen keyboard tum cih khawng tua ciangin ah Monday ni bang i leh zumkhak ni bang i leh zi tawh hun la maw, thungen zingsang, zingsang lam nai khat nai nih sung a thungetna nei. Tua lo a dang kom sunsun ciang bel ka zi mah tawh om zong in ah ka etteh mahmah le hoih ka sak mahmah. Kei pen bangci dih a nidanga mi banga la ngai, la a ngai lo pawl hi lo e maw? La ngai khol lo ci ni. Neu tung pana bangci a bangmah la kinei lo e cinga mi banga la ngaih ding TV la kinei lo, outset la kinei lo. Amah min MP3 khong a neih lai ei la MP3 ci dih a la na dom nong kingai thei lo hi. i phot ding ahih ciangin, la mi bangin tua bang dan a la siamte Mangla khawng ngai in a, tua tawh tuate deih ing cih bang nei a maw. Kei bang ciangin tua bang dan om lo. Ahih hangin a TV ka neih masak uh a ka et masak pen bang hiam cih leh Don Moen maw. Don Moen in I Will Sing a cih la, worship lam pan cih ni maw, i Pasian lam pan a ka et masak penpen ahih ciangin, tua lai bel aw, i hih Don Moen bel bangci a Kawlte pau le tua bawl ciang phak ta e maw. Ka lungsim khat hong lawng e. Tua bel tu dong ciang ka lungsim ah om lai ci ni. Om. Tua bang dan music lam ka a ciah, tua ci ka a ciah lua bel om sak e. Biakna lamah bel siapa mah, Sia Mung Tawng mah etteh pen, a dang siate zong kei bang kituai ngei lo ci ni, a dang sia biakinn khawng zong, a dang biakinn khawng kikhawm ngei lo ka hih ciang kei a ding hih bek maw, hih bek. Ka mu zong siapa mah, ka etteh zong siapa mah ahih ciangin, siapa mah hi zaw e. Khangthakte a dingin a, ken bel tun ciang bel hih love song lam a ukte dong maw. Pai lel, ei mai Pasian hong piak talent dan a pai worship lam in a, ahih hangin a den a ka ci bangin a, i lungsim sungah Topa na hong sawl cih i theihna khem, i theih taktak a le Pasian hong sawlna a cih taktak i theih ding thupi. Tua love song lamah Topa na hih leitung lamah hong zang nuam e i ci a, a theih le tua lamah ci songpit ding. Pasian in a zong, Pasian in a kei pen Pasian lamah ding, worship lamah ding hong teel hi ci pen nitel taktak le tua Pasian lamah ding vel ding, ci songpit ding. Ci, tua hi le, ma tung tua tua lo a, Pasian lamah minthangte muh ciang Pasian lamah pai nuam, leitung lamah a minthangte i muh ciang a, leitung lamah pai nuam ci banga i kawikawi lo dingin a, Pasian in a kei pen bang mun lamah hong koih, hih leitung lam pana a thu pau dinga Pasian hong teel maw, tua hi kei le Pasian lamah pana a ding vivel dinga Topa hong teel maw ci pen i theih, i theih siam ding, i tel sinsen dingin a tua mah deihsak pen i ngei. Tha hong pia mimal kim tungah ka lungdam mahmah hi. Nakpi takin ka lung uh dam hi cih hong gen nuam in, bang hang hiam cih leh, nangmah in a mate hih banga tha hong pia, khui tha hong i bawl ciang, tua hi kei leh i khualzinna, mun khempeuh ah tun Austria bang tung ci leh Austria a om thu um mite na hong panpih aw, siate hong pai ei ci na, nong nekpih, zi nong do, huhzawhna tawh nong huh kawikawi na uh pen, ei a dinga i thupha hi maw, ei a dinga sianggen mai lian, ei a dinga hih pen i nuntakna hi ciangin a, tua banga nong panpih ciangin a ei zong kilawp, ei zong tha kinei deuh aw. Mi in a ka khui hong ngaihsak hi lo maw, mi in ka khui hong leisak hi lo maw aw, mi in a ka thungen, tua dek ka worship makaihna mi in tha ngah hi lo maw aw, hih banga amau hong pahtawi ci na, tua teng mah in a ei pen tha hong dim kik e maw. Tua teng mah in a mailam ah i ngaihsut, i kalsuan nading, i sep ding khempeuh tua teng in a tha hong pia kik ahih manin a, hih banga nong panpihna uh, tua ciangin a, ma nong panpihna uh hi ta leh nong huhna, nong huaina teng uh nakpi takin ka lung uh dam hi. Kei uh hih banga a bawlte hi ta leh Pasian nasemte a ding nakpi takin a, thupi hi. Mailam ah zong hong panpih lai uh, mailam ah zong hih bangin hong huai lai un cih tua mimal kim hong gen nuam i ngei. Lungdam e. Topan thupha hong pia kim hen o.